Александровна гэжэ дагуу байна, Новоленинская школа. Ага. Энэ һурагшаднай разных наһатай үхибүүд байна. Тэд юугээ шаданам, юугээ хэлээд һурааб уже, может быть, кто-то даже, у нас много, конечно, к сожалению, утрачено, как бы, да, язык, действительно, мы знаем это, признаём, но мы учимся, мы стараемся. И сегодня энэ багашуулнай, һурагшаднай хуу шадамаряахан харуулхан даа. Зай, захалагты. Сайн байна, хүндэтэ манай нютагай айлшад. Би Тимур гэжэ нэрэтэйб. Минии эжы Полина Эдуардовна гэжэ нэрэтэй. Минии аба Олег Сергеевич гэжэ нэрэтэй. Би 12-тойб, зургаадахи класста һуранаб. Манай һургуули шэнэ, уужам, һаруул, хоёр дабхартай, олон класстай. Һургуулимнай баян, иимэ томо актово залтайбди. Үшөө ехэ столово бии, музей, тамирай зал. Сүлөө сагта манай һурагшан һур харбаанай, бүхэ барилдаанай секцидэ ябадаг. Үшөө бидэ буряад арадуудай шагай нааданда дуратайбди. Элдэб мүрысөөнүүд хабаададагбди. Манай багшанар бэрхэ. Манай багшанар бэрхэ. Би һургуулида дуратайб. Сайн байна. Минии нэрэ Максим. Би Колин, Танин хүбүүн. Би 13-тайб. Би долоодохи класста һуранаб. Би сүлөө сагта газаа наададагби. Би сүлөө сагта секцидэ ошодогби. Шарайтнай залуу зандаа, хүлтнай хүнгэн зандаа, бэетнай элүүр зандаа, олон жэлдэ ябагты. Ялы. Ялы. Энээндэ баһа самый заахан наһа ерээтэй һурагшаднай. Сони, Даша, Вова, микрофон барихи. Бороо, бороо, бороо. Ороо, ороо, ороо. Газар гороо, гороо. Газар одоо нороо. Хонхо, хонхо, хонхо ходо һургуули соо шэнхинэ. Хонхо, хонхо, хонхо ходо, һурагшад булта суглараа. Барбаадай, батан туулай, тоохон тобшо, толи байса, бишыхан шэгшүүдэй. Алхаһан газарта алтан яларжа байг, морилһон газарта мүнгөөр яларжа байг. Түрэл һайхан дайдада, түмэн арадай дунда тэгшэ баян жаргаарайт, зондоо зохид арадтай, алдартай ябаарайт. Түлеэгээ хахалуулха хүбүүтэй. Бэрхэнүүд.